Yari na, ha isuk-isuk gimba, ha gimba sin Sambuwanga, masuuk pa Limpapa, nagtumpi, naggipit na, bituanan, langana, kiyutu na, tiyu, mahapag, lawagan, bala. Anu, dayang imat yung pinabuhi di. Inda may muna, hiragan ta na sa ini patamu. Walungay, malungay sa binarapian, way pa nakakari. Amu magkakasisuki ta. He, way na si Bigpit. Isut pa, umbi amahi pa mi sukal kahawa ba? Mura ini usaha gibay ri, magtupi, maggipit. Ibanus pa ini, nabalakat, magpuputus pa aku sin yaun. Sapat-sapat kami na may muna. Na yan, nahirapi magkasi, kasi tiyupi ta. Bukun naman usaha, masigpit. Amu na ini, pila ba sin bako magdagang? Kay ba pilak na mo ini, hiragan na mo di aki pa sa buwag ini. Pag-ubus ini, masusug ini, yadtu ha Manila, yadtu piyasaran na ba aku ini, bay muna. Biyungit na aku sin bungit, jaba na mo, di na aku isab pagliyuhun. Ini man nagurun ha ini, masusug yadtu ha Manila, yadtu. Wala' pun na. Tawag-tawag aku na ha talipun, kalu-kalu awn load sin talipun nila yaun. Punta ku, bang nagurun na yadtu ha Manila, yadtu, di na aku pagputus sin tiyupi, ha. Talusug ku man in hinang ku. He, na naputus na sa bil kuwan, naputus na sa bil maluluunan, apangusan. Amun hinarapi ini magkakari magkukuan. Katu' ku na tawagan ha talipun, hay, nabay mu na. Amat ku susu, amat ku aku pahingan gani, oh, manga pa aku mai, tamat na wero na sa tamay. Katutang mangutang sa akin, amat mangkin, wero pa nagdumayan panggi. Ina ko, ha? Ina ko pahingan gani, mang nagna, makalamay-kalamay. Ayaw na aku ini. Hawnu ba aku ini makalanggal ba pagtatawagan kuntak amu talipun? Amu ba kuntak ku iba susug? Bat murul na aku pa Manila magbiyahe ini. Biyungit na aku ini sin bukit tun. Ada maray aw pagtatawagan ini. Maray kuntak dun ha ini. Abi utang ama kurit kuntiri, manga kibul. Ada amu na ba ini? Aw talipun da ini. Amu na ini pagtatawagan pa Manila. Natawagan ku iba susug. Kalu-kalu ba kuntak? Unu tati numbul niya? Zero, zero, Y, nine, Y, nine, Y, O, Y, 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 zero nine, O, ten, O, five, O, O, T, A, O, hangpu', O, siya, unu tatu na liquid, sitin, U, ten, O, T, A, di' na ini makatudju in liquid, tabi run tara ba tuwari, tabi run tara pataas pababa, eh, di' na ba ini matabin? Di' laung makuntak iba siya, nagpinamaray numbul ha Manila. Urulun ku na pa Manila, bahala na mu, mag-sacrifice na aku. Panawun ku madtu pa Manila. Wala', makapangutang aku sa nakuha mata, mama. Ito. Kalu-kalu iban hinday na kaya, makinipagkugdan duun ha manga gadganya. O, mubak kuno duun ha taytayan niya ni Masi. Yan, di' makulun sila magtumay. Kalian ko, nakakaduna pas. Kalayu' na aku ini, naglawag ka ba susug. Malayu' pa ba ini pa Manila in hula' ini? Pag-isab ini masuuk na pa Manila, panaw-panaw ku ra. Eh, lawagun ku na iba susug. Kalu yaun ha marugu-rugu yaun. Bininda tuud aku ini iba susug. Ay na, matuud na, sasakatan di ha hula' ini. Laglagu' ku na iba susug. Nakalayu' na aku ini. Oh, in lingkat kalu-kalu yaun hinda Ibnu. Bang ini yaun hinda Ibnu na, sukud ku makasi ka. Iban na mi mangutang na ba aku ini? Hawnu na ba aku ini? Way na, rag lumayu' sin panaw ku ini. Kalu-kalu ini pagguwa' ku Manila na. Kalanggalan ku na iba susug na ini. Amu tau ya, biya' maglambung ha mata ku iba susug. Ya pagkakita' ku laung. Imbi atay bila mu magjuri-juri ruun, biya' jujurak-jurak hadja aku sa. Urun sa, kalasa ku ra ba siya, magini ba, biduy na mari. Na bunnal bang biha ini. Muna bunnal, bakit amin patay lejeki, biya' na ha ini, ri tabutan. Maray kiyabistuhan, maray simiyari aku. Watu, irun lamisahan da kuman ini. Ura mahain hima susugi di. Wala' bini da tuud aku ini. Hawnu na mahain da abut ku ini, adunuk bisa di basa pa. Way na lubuan. Maray amu na ini in hula'. Masuuk sa turang mari biya'. Hula' hi Hadji Warid yadtu. Di' sa di' pagiyanun ha hula' ini. Di' ini ku kaina na manga uri kiyabutangan sin nabi niya hula' da ini. Pag ini ku makahali-hali aku ruun. Ay, likat si sapa ini. Malikat na agwa pamingitan. Taway ruun da baka pangutangan taway rari hinda Ibnu. Kalu-kalu masumungsung yaun, takan, oh, makasuway ini. Kalu-kalu magana-gana yaun dumatung mari, takad-takaran ku na run ha ini. Amura ba ini laung, imbi manga dultud kaku', kapangutangan ku, puas ba ini, way na. Iyo ba aku sin patay lejeki, way run na manga dul. Wat-wat kita, awn na makautangan, tampal hi Masi Ibnu ra sa ini manguan kaku'. Ay, ana hina dayang. Ana mu na tu dini piyaglag ku. Ay, kaw na ay Masi ini. Tiyu silian. Ay, kaw, layu'. Kanu ba yung case to read to ha manga pamukutan, biyaw niya rin sa ba Limpapa. Limpapa sa ini ni, ubay pangan na si tau ini sin hula' ini. Umasi niya, ikaw. Layu' sin Limpapa ini na gunu na bahay tau masi ni. Ay, Ina Dayang! Oy! Ay, iya po to. May, ikaw sa ini, Ina Dayang? May taga mana kari. Na, nangusaha ba kuru na? Oh, matiyaring kalawlasian ta. Napagubos. Na, miyari aku laung kuru yun, hi Masi Ibnu. Bati Masi Ibnu yaun, amu pangungutangan ku. Angkan, kapuputo sa jasinutap. Na, nabiya din ba sa pangungutangan sa minikay? Kaw. Nabunnal na ba in kaymu? Taga duwa na manga dol, bakit wayruun patay na. Lejeki? Namo na sa Na sakali. Ikasahan ko. Ilag sa bang ini ikaw yan, nakasudlat kaw mari ha ini. Maglawag aku ka masusug, yadtu kunu' ha Manila. Laung ku ini masuuk na pa Manila. Limpapa sa ini, unu ba kaw? Malayu' na pa Manila. Malayu', mag-plane pa madtu. Mag-plane pa. Laung ku ini, Ay, maglaga ko ha Maduno. Hi masusug in liyawag mu. Ay naman kaw magpakuan, magpaloob kan. Masusug na malaw, biya'. Di Way na ba? Kuya. Yadtu na timulak na pa Manila. Yadtu na. mag-amrod. Na urulun ku na ba ini? Ay naman kaw magsusa ba ka masusug. Ay naman kaw biya' magpasakit sin ū mu. Amu ba ini, di ba, ingay Chris na aku ini? Di urupang kaw masusug. Sari na ba? Ubuso na, ubuso na dyan pilak mu. Sabi ana ha ini ba, man kaw makapikil kaku' agad na kaw asal da way rari masusug. Ayu putun ta na kaw. Pag-ubo. Agad na kaw madtu pa amin biya' lugal-lugal namu' yaun. Pag-ubo kita rito. Na di ba, ay naman kalupay na yung masusug asal da yari na ako. Pikilan ko. Ay naman makaw ko. Ay, wa pagjurak-jurak na. Ay, wa pagjurak-jurak. Uri ka man. Di urupang ba kaw masusug? Na sakali. Na kari na kaw agad. Bang dagul-dagul na biya' kay mura ko mamaya. May tau no isabing kabayaan mu. Kawag pili ma ko, Bryce Ting. Na kari na kaw sunod na ba? Bang dagul-dagul na. Kari na kaw. Yak mo, mama. Kari na ba kaw kunu'? Ay, kari ba kaw kunu'? Ay. Bituanan, lagana, kiyutu na, tiyu, mahapag, lawagan, bala.